แต่ว่าลาวก็บ่ค่อยได้แสดงออกคือคนทั่วไป คือเอื้อยกวางนี่บิลลี่ก็แปลกๆ หน่อยหนึ่ง บ่อนที่ว่าแบบว่าลาวได้ลูกคนแรกว่าแนวนี้ ว่าลูกลาว ลาวฮู้แล้วว่าลูกลาวสิเสียนะ แต่ว่าลาวก็แบบว่าแบบอันนั้นแน่ แต่ซึมๆ แน่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าลาวก็เป็นแบบคนที่ว่าแนวใด แปลก แปลกหน่อยหนึ่งนะ เท่าที่บิลลี่เห็นนะ น้องกวางนี่ แต่ว่าบิลลี่มักบ่อนหนึ่งก็คือว่านิสัยน้องอะ เฮาหยอกเฮาหยังน้องก็บ่ฮ้าย น้องก็ตลกไปนำเลยนะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อลาวก็เว้าตลกเลยพี่น้องเอ้ย คือน้องตุ้มก็ บิลลี่มักนิสัยน้องคือว่ายิ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าบิลลี่เว้าหยอกเว้าหยังน้องนี่ น้องสิมักยิ้ม น้องตุ้มยิ้มตลอดนี่แหละ แบบเฮ็ดให้เอฟซีหลายคนเนี่ยแพงน้องตุ้ม แล้วก็ไผเบิ่งก็แพง ไผเบิ่งก็แพงน้องตุ้มนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟซีหลายคนเพิ่นก็ฮักแพงคือ กับสบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคน แล้วก็พ่อลุงแม่ป้าเบิดสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บิลลี่อะสิมาแจ้งข่าวให้เอฟซีได้ฮู้นำกัน แล้วก็บางคนที่เพิ่นบ่เข้าใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ ที่ว่าเพิ่นมาเบิ่งนำหลังก็สิได้ฮู้ในคลิปนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งบิลลี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นเนาะ บิลลี่ก็ขอแสดงความเสียใจไปทางแบบครอบครัวทางน้องตุ้มนำพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ทางผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าน้องตุ้มกับผัวนี่ได้สูญเสียลูกเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกที่ว่าคลอดก่อนกำหนดนี่แหละ ลูกอาตุ้มกับอากวางนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งบิลลี่ก็ฮู้ก่อนอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าน้องก็คือสิอันนั้น เพราะว่าเบิ่งกะโตลาวน้อยแฮงอีหลีหลอ ตอนบิลลี่ไปเบิ่งนั้น น้อยๆ หนึ่ง ส่ำแขนเนี่ย ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย ส่ำแขนบิลลี่นี่ แล้วบิลลี่ก็เลยแบบเบิ่งแล้วก็คิดว่าเนาะ น้องน่าจะบ่แข็งแรง เพราะว่า บิลลี่ไปคิดใส่ว่าทางหมอทางพยาบาลเพิ่นบอกว่ายังอีกประมาณหลายอาทิตย์อยู่เนาะ เห็นน้องเพิ่นเว้ามื้อนั้น มื้อที่ว่าบิลลี่พาน้องไปกวดอยู่โรงหมอเนาะ โรงหมอ แล้วบัดนี้ทางหมอเพิ่นบอกว่ายังอีกดนอยู่ แต่ว่าน้องบัดมื้อนั้นบิลลี่ไปเนาะ ก่อนลาวสิคลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งบิลลี่ไปถ่ายคลิปตอนเช้านั้น ลาวหารู้สึกแบบว่าทำอิดนั้นบาดเจ็บ จักหน่อยก็อยู่ซื่อ จักหน่อยเจ็บ จักหน่อยอยู่ซื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบัดนี้ก็เบิ่ง เดี๋ยวขอยับกล้องเข้ามาก่อน แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ยับกล้องเข้ามาก่อน มันจะแจ้งไป ขออนุญาตนะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็คือทางลาวอะเจ็บท้องบาดเจ็บบาดมา แล้วบัดนี้แหละ บิลลี่ก็เบิ่งน้องบ่เป็นตา บิลลี่ก็บอกลาวว่าให้ลาวไปเล่นเฮือนนั้นเฮือนนี้ หรือว่าให้ย่างไปบ่อนนั้นบ่อนนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากให้ลาวแบบอยู่บ่อนเก่า ย้านลาวเมื่อยลาวหยังซี้นะ ลาวว่าบ่ ลาวว่าเจ็บลาวว่า แล้วคราวหนึ่งเซาอีก เซาเจ็บอีก แล้วบัดนี้ก็เลย บิลลี่ก็เลยเบิ่งน้อง บัดนี้จักหน่อยลาวเจ็บอีก จักหน่อยเซาอีกแบบเก่าแล้ว แล้วมัน บิลลี่ก็เลยว่าออกเมือก่อน คันมีหยังก็เดี๋ยวส่งหา แล้วบัดนี้แหละ พอวิดมื้อนั้นมา กลางคืนมาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่มื้อลาวเจ็บนั่นแหละ กลางคืนมาเนาะ ซึ่งผัวลาวว่ามาเจ็บแฮงก็ช่วงเดิกนะ แต่ว่าเห็นแม่ลาวบอกว่าลาว น้องตุ้มคลอดลูกอะประมาณช่วงแจ้งๆ บ่ 4 โมง 4 โมงเช้านี่แหละ ช่วงไก่ขันนี่นะพี่น้อง ประมาณช่วง 4 โมงเช้า ซึ่งน้องตุ้มลาวสิว่าแนวเนาะ คลอดก่อนกำหนดเนาะ คันสิว่ากับพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเอฟซีหลายๆ เด้อพี่น้อง น่าจะคลอดก่อนกำหนด บิลลี่ว่า เพราะว่าหนึ่งมาแล้วลาว คือลาวได้กินอาหารการกินของลาวนี่ บิลลี่ก็บ่แน่ใจว่ามันเกิดนำสาเหตุหยังเนาะ ซึ่งลาวน่ะอาหารการกินก็กินแต่ผัก ผักกับแจ่ว หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็หน่อไม้ คันมียามหน่อไม้สิกินหน่อไม้อยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบัดนี้บิลลี่ก็เลยไปเจอเพิ่นนั่น ช่วงที่ว่า กำลังเฮ็ดเฮือนบ่าวแหล่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเจอน้องตุ้ม แต่ว่าช่วงนั้นลาวก็กินแต่หน่อไม้ กินแต่ผัก กินแต่หน่อไม้ กินแต่ผักหั่นแหละ แต่ว่าพวกซี้นงัวบ่ เนื้อหมูบ่ อิหยังซี้นะ เนื้อไก่บ่ซี้นะ เขาบ่ค่อยได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดนๆ จั่งสิได้กินเทื่อหนึ่ง คือเป็นหยังคือว่า คือซี้นงัวซี้นหยังนี่แฮ่งไกลเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อสัตว์นี่ เนื้องัว เนื้อ ควายนี่แฮ่งไกลเลย แฮ่งบ่ค่อยได้กินเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่เขตนั้นน่ะ มัน เขาเจ้าสิบ่ค่อยมีเวียกแบบว่าแบบเฮ็ดที่แบบว่าสามารถหาเงินหาคำได้แบบเป็นกอบเป็นกำแบบพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่กิน มันจะมีจะแบบว่าดนๆ เทื่อหนึ่งเขาสิจ้างถางไฮ่บ่ หรือว่าเขามาจ้างก่นมัน หรือว่าจ้างแบบขุดดิน หรือว่าจ้างตัดไม้ตัดหยังต่างๆ แหละ มันก็สิมีอยู่ในหั้นดนๆ เทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เขาก็บ่ได้เอาเบิดทุกคน เขาเอาแต่เฉพาะคนที่ดุหมั่นอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ฮะ มันก็เลยแบบอึดๆ อยากๆ นะ สำหรับบางคนซื่อๆ แต่ก็บ่ได้หมายถึงว่าทุกคนเนาะ ซึ่งอยู่บ้านนะผู้เขาได้เขาก็ได้ เขามีเงินเขาก็เข้ามาซื้อกินอยู่ในเมือง ซึ่งน้องตุ้มนี่ถ้าบิลลี่เบิ่งเนี่ยฮะ ลาวค่อนข้างว่าแบบบ่ค่อยได้กินเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งบิลลี่ก็แปลกใจจังหนึ่ง ลาวอะแบบว่าน้อยแฮงจนแบบว่ามันสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย มันน้อยอะ บิลลี่ก็บ่เคยเห็นเด็กน้อยส่ำนี้ที่ว่าแบบได้ผัวแล้วได้ลูกท้องจั่งซี้นะ นี่แหละบิลลี่คิดว่าน่าจะสาเหตุตัวนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบิลลี่คิดว่าคันลาวได้กินอาหารดีๆแน่นี่คือสิโอเคอยู่ คันได้กินซี้นกินไข่อีหยังคือเขาตลอดนะ แต่ว่าลาวผัดดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง ซึ่งบิลลี่ก็พยายามเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าซั่นว่าซี้เนาะ คันผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ข้อยก็พยายามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อทำอิดนี่ก็บ่แม่นว่าอันนั้นนะ อยากพาลาวไปกวดอยู่ แต่ส่วนหลายลาวบ่ค่อยอยากไป น้องตุ้มอะ ลาวบ่อยากไปนำ และมื้อโตเขาคลอดทำอิดนะ บิลลี่ก็อยากพาไปเด้พี่น้อง ย้ำอีกก่อนบ่ถืกแสงไฟ ซึ่งบิลลี่ก็อยากพาไปแหละ แต่ว่าบิลลี่ก็เมื่อยแต่ถามแล้ว น้องก็บ่อยากไป คือกับถ่านคือกัน ถ่านที่เขาดังฟืนน่ะ บิลลี่ถามว่า "น้องตุ้ม เอาถ่านมาดังเป็นหยังลูกวะ เดี๋ยวอ้ายสิออกไปซื้อถ่านให้" เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมีหยังก็ให้บอกเพิ่นน่ะ ให้บิลลี่จัดการให้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือสมมุติว่าอันนี้บ่พอจั่งซี้นะ เล็กๆน้อยๆนี่ก็ส่งบอกเพิ่นได้ หรือว่าเอาเงินเฮาซื้อก่อนแล้วจั่งบอกเพิ่นทีหลัง ประมาณนี้ ซึ่ง น้องตุ้มก็บ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวว่าบ่ เอาไม้นี่แหละ ลาวบ่เคยหยัง ลาวว่าบ่เคย บิลลี่ก็เลยว่า บัดนี้หั้นพอบิลลี่ไปมื้อนี้ปึ๊บนี่ เอาถ่านไปดัง บ่ฮู้จักถ่านอีก อากวางกะ เอื้อยผัวก็บ่ฮู้จักถ่าน บัดนี้ถามพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอากวางก็บ่ฮู้จักถ่านอีก บ่เคยใซ้ถ่าน ถ่านน่ะฮู้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าวิธีใซ้มันแนวใด แบบความหมายว่าดังถ่านนี่นะพี่น้องเอ้ย เขาบ่ฮู้ เพราะว่าเขาจะดังแต่ฟืน เขาจะไปตัดแต่แบบไม้เป็นลำเป็นอันนี้นะ ไม้แห้งบ่ ไม้ที่ว่ามันหักมันหล่นแล้ว เขาจะไปตัดซุมนั้นมาดังไฟ ถ่านเถิ่นคือซุมเฮานี่ดังนี่ ถ่านดำนี่บ่ค่อยเห็น เขาบ่ค่อยใซ้ เบิดบ้านเลยเด้ บ่แม่นแต่เฮือนหลังเดียวเด้ เบิดบ้านเลย แต่ถามว่ามีผู้หนึ่งใซ้ มันก็สิมีใซ้นำกันเบิดเลย แต่แบบเขาเจ้านะมันสิเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติสุดๆเลย แบบบ่ต้องใส่ถ่านใส่หยัง มีแต่แบบใซ้ที่ว่าไม้ที่มันเสียแล้ว ที่ว่ามันหักแล้ว ตามป่าตามเขานะพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบนั้นก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเนาะ ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องตุ้มนี่ลูกเพิ่นนี่เสียแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบิลลี่ก็บ่ได้รับรู้นำเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดแนวใดแน่ เพราะว่าบิลลี่เห็นแล้วก็บิลลี่บ่อยากเบิ่ง ตอนนั้นบิลลี่พยายามหลีกตลอด เห็นคือทำอิดมาแต่อันนั้น บิลลี่ก็ออกไปซื้อเครื่อง เพราะว่าคันเห็นแล้ว ข้อยสิมักจะเจ็บหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ คันเห็นคนเสียคนหยังแล้ว บิลลี่มักจะเจ็บหัวหน่อยหนึ่ง บิลลี่พยายามหลีกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หลังจากที่บิลลี่ออกมาเนาะมื้อนั้น แล้วก็คือสิอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เบิ่งนำกันนี่แหละ สิเข้าไปหาน้องตุ้มอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ผัวลาวก็บ่ฮู้อีหยังเนาะ สิโทษลาวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือผัวลาวก็หากะใหญ่นี่ อากวางซองมาก็ ลาวก็สิเสียใจแหละ แต่ว่าลาวก็บ่ค่อยได้แสดงออกคือคนทั่วไป คืออากวางนี่บิลลี่ก็แปลกๆหน่อยหนึ่ง บ่อนที่ว่า แบบว่าลาวได้ลูกคนแรกว่านี่ ลูกลาว ลาวฮู้แล้วว่าลูกลาวสิเสียนะ แต่ว่าลาวก็แบบว่าแบบอันนั้นแน่ แต่ซึมๆแน่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าลาวก็เป็นแบบคนสิว่าแนวใดวะ แปลกๆหน่อยหนึ่งนะ เท่าที่บิลลี่เห็นนะ น้องกวางนี่ แต่ว่าบิลลี่มักบ่อนหนึ่งก็คือว่านิสัยน้องอะ เฮาหยอกเฮาหยังน้องก็บ่ฮ้าย น้องก็ตลกไปนำเลยนะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ลาวก็เว้าตลกเลย พี่น้องเอ้ย คือน้องตุ้มก็บิลลี่มักนิสัยน้องคือว่ายิ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าบิลลี่เว้าหยอกเว้าหยังน้องนี่ น้องสิมักยิ้ม น้องตุ้มยิ้มตลอดนี่แหละ แบบเฮ็ดให้เอฟซีหลายคนเนี่ยแพงน้องตุ้ม แล้วก็ไผเบิ่งก็แพง ไผเบิ่งก็แพงน้องตุ้มนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟซีหลายคนเพิ่นก็ฮักแพงคืออาตุ้มเนี่ย น้องลาวผู้หนึ่งบัดอีกต่างเด้ คันน้องลาวผู้หนึ่งฮะบัดบ่ค่อยยิ้มเด้ แบบเห็นคนบัดย้านหลบเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อกับแม่น้องตุ้มเนี่ยฮะ น้องตุ้มนี่สิคือแม่เนาะ คลิปนี้ขอเว้าแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก่อนสิเกี่ยวเวียนไปตัวอื่น เดี๋ยวบิลลี่สิอธิบายให้ฟังเลย เพราะว่าบางคนที่เพิ่นมาเบิ่งนำหลังแล้วเพิ่น สิบ่เข้าใจ บางเทื่อเพิ่นบ่ได้เบิ่งแต่ต้นจนจบมานะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือน้องตุ้มเนี่ย อาจจะคือแม่ลาว แม่ลาวก็ยิ้มเด้ เว้าแล้วยิ้ม เว้าแล้วยิ้ม มื้อนี้ลาวก็เฮ็ดกะบาปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวอุ้มหลานเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อุ้มหลานอยู่ฮ่มลำไยนะเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ออกไปซื้อเครื่องมาก็เห็น ซึ่งบิลลี่ก็บ่ได้มีหยังสิให้ เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือทางพ่อของน้องตุ้มลาวก็บ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ บิลลี่ก็พอดีได้ค่าน้ำมันที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้หั้นแหละ ทางเอื้อยเพิ่น เพิ่นฝากมา 1,200,000 กีบเนาะ ซึ่งเพิ่นให้ค่าน้ำมันบิลลี่มา 300,000 แล้วก็เหลือหั้นให้เอาไปให้น้องตุ้ม เป็นจำนวนเงิน 900,000 ให้น้องตุ้มกับผัว แล้ววิลลี่ก็เอาโต 900,000 ให้น้องตุ้มกับผัวแล้ว แล้วก็โต 200,000 นี่หั้นปันให้พ่อน้องตุ้ม แล้ววิลลี่เอาแสนหนึ่งเนาะ แต่บัดแล้วผู้ใหญ่เวลาเพิ่นเบิ่งคลิปนะพี่น้องเนาะ วิลลี่ก็คิดอยู่เด้อพี่น้อง คิดข้อยนำ คือวิลลี่เองเนาะ ก็สิว่าซั่นว่าซี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ยังบ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเห็นน้องตุ้มแบบคลอดลูกมาแล้วคิดนำลาว ตอนนี้วิลลี่ก็เว้า คันอันนั้นเว้าถูกแหน่บ่ถูกแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบคิดอินดูลาวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งวิลลี่ไปหลายๆบ่อนเนาะ ไปเอาเครื่องเอาหยังไปให้หลายๆบ่อน วิลลี่ก็ เคยเห็นอยู่ แต่ว่าบ่เคยเห็นแบบนี้ที่แบบว่าเฮ็ดให้มันตำใจนะ ส่ำคนในครอบครัววิลลี่ก็ เพราะว่าความรู้สึกของข้อยแบบว่าเห็นน้องตุ้ม เห็นผัวลาว แล้วเห็นลูกลาวเป็นอันนี้อะ แบบว่าคิดสงสารน้องแฮงนะ แบบคิดอินดูลาวแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผัวลาวก็ น้องกวางก็ ลาวก็บ่แม่นว่าลาวนะ ลาวก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ เงินคำก็ได้มาก็ให้เมีย บางเทื่อก็ลาวถือพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวียกมีหยังเฮ็ดนะ อาหารการกินก็คือวิลลี่เว้านะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือพี่เอฟซีเห็นนั่นแหละ แต่บัดนี้บ่ฮู้ว่าน้องตุ้มนี่สิทำใจได้ แบบใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบว่าแบบบ่คาดคิดเลยนะ บัดลาวได้ลูกก็ได้แบบบ่คาดคิด ลาวกำลังดีใจนะ กำลังดีใจ กำลังยิ้มออกว่ามีลูก ได้ลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดลูกลาวผัดเบิดวาระที่ว่าอยู่นำบ่ได้ เพราะว่าคลอดก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง อย่าฮ้ายวิลลี่ได้เด้อ เห็นว่าวิลลี่เว้านั่นนี่ก็เว้าถูกเว้าผิดแหน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทนฟังไปนำกันนั่นแหละ วิลลี่เข้าไปก็มีแต่สิเข้าไปก็มีหยังก็สิจอบน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะน้องตุ้มดอก เพราะว่าทางวิลลี่ก็ฮักแพงน้องตุ้ม บ่ต่างกับเอฟซีนั่นแหละ เอฟซีก็ฮักแพงน้องตุ้มคือกัน ที่วิลลี่เบิ่งก็มีหลายคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องตุ้มกับผัวเพิ่นน่ะเป็นตาแพง คู่นี้ฮะ เออ วิลลี่ยอมรับอยู่ว่าเป็นตาแพง แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าวิลลี่เบิ่งลาวก็ ทำอิดวิลลี่ก็คิดว่าอากวางนี่ลาวเป็นแบบอันนั้นเอา แต่ว่าเบิ่งคักๆแล้วบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เวลาไปซื้อข้าวซื้อหยังนำวิลลี่ ลาวก็เป็นคนเว้าตรงเลยได้บัดนี้ เว้าตรงจนเขาแนมเบิ่งหน้าวิลลี่พู้นแหละ ไปนำวิลลี่ ซึ่ง เรื่องที่ว่าลูกสาวตุ้มเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นหรือว่าอ้ายน้องเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดก็ วิลลี่ก็บ่ฮู้นำเขาเจ้า มีแต่ว่ามอบให้เขาเจ้าจัดการกันเอง มีแต่วิลลี่สิเข้าไปถามไถ่ทางน้องตุ้มเนาะ ส่วนเรื่องลูกน้องตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ วิลลี่ก็สิพยายามพี่น้องเอ้ยเนาะ พยายามแบบว่า บ่อยากให้ถามน้องปานใด ย่านน้องคิดหลาย เพราะวิลลี่นี่เห็นน้องตุ้มคิดหลายแล้ว วิลลี่อยากเว้านั่นเว้านี่ อยากให้น้องยิ้มแย้มเนาะ เพราะว่าคนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบคือวิลลี่ก็บ่เคยมีลูกมีหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าวิลลี่คิดว่าในหัวอกของคนเป็นพ่อหรือเป็นแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่ง บ่เคยมีลูกนะบัดมาแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเป็นแนวนี้ซ้ำ ลาวก็สิทำใจลำบากแหน่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นตาอีตนแฮงพี่น้องเนาะ กระต๊อบลาวก็แบบอยู่แบบเอ้าแฮงนะ วิลลี่ เพราะว่าเป็นหยังวิลลี่เข้าไป วิลลี่คือบ่กล้าเว้าหยังหลาย แบบว่าแบบเบิ่งก็เห็นเขาเจ้าอูดนั่นน่ะ วิลลี่คิดว่าแบบเขาเจ้าสิอยู่ เคยอยู่แบบนั้นน่ะนะ แบบ คิดว่ามีลูกแล้วต้องดังไฟอยู่ข้างๆ แล้วเอาไม้เอาควันอิหยังอูด ข้อยคิดว่าแบบนั้น คืออยู่ทางบ้านเฮานี่ คันแม่นว่ามีลูกมีหยังนี่ เขาเจ้าสิมานั่งเล่นไพ่พี่น้อง เฮือนนี้นั่งเล่นไพ่ เฮือนนี้ก็นั่งเล่นไพ่เต็ม และเดิกๆมาก็กินข้าวเปียก กินน้ำส้มน้ำหวานอิหยังประมาณนั้นเนาะ ย่านมันบ่คือกัน แต่ว่าอันนี้วิลลี่ไปเห็นมัน เอ้า จักควันจักหยังอูดทั้งลูกทั้งแม่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งมื้อแรกๆอะ พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปได้ มื้อแรกๆที่วิลลี่ถ่ายนะ เพราะว่าหนึ่งมา พ่อน้องตุ้มก็อยู่หั่น แม่ลาวก็อยู่หั่นเนาะ พ่อของอากวางก็อยู่ในหั่นเนาะ อ้ายเอื้อยน้องเขาก็อยู่ในหั่นเบิดแหละ วิลลี่ก็เลยบ่กล้าเว้าหยังหลาย คิดว่า เออ มันสิเป็น เขาเจ้าเคยเฮ็ด แบบนี้แหละ วิลลี่คิดว่านะ ขนาดดังถ่านนะ เขาเจ้ายังบ่อยากกล้าดัง ซึ่งวิลลี่ว่า เอาถ่านมาดังเป็นหยัง สิซื้อถ่านให้ บัดนี้เขาเจ้ายังบ่กล้าดังพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งอันนี้ก็มันสิว่าเขาเจ้าบ่ฮู้จัก ก็มันเป็นเรื่องจริงเด้พี่น้องเนาะ บางคนบ่เข้าใจนี่ คิดว่าวิลลี่ตั๋ว คิดว่า เฮาแต่งเรื่องแต่งหยัง บ่แม่นเด้ เขาเจ้าบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้อีหลีเด้ เขาเจ้าเคยดังแต่ฟืน ไม้ฟืน ดุ้นฟืนที่มันหัก คือวิลลี่ว่าแหละพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังแหละไปปลอบใจน้องพี่น้องเนาะ ลาวก็ จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยคอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ วิลลี่อยากซื้อนั่นซื้อนี่เด้ ไปให้น้องกินแซ่บๆพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด ลาวจังสิแบบว่าบ่คิดหลายนะ ทางน้องตุ้ม แต่ว่าเห็นน้องก็ไห้ตลอด จักหน่อยไห้ จักหน่อยไห้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางค่ำตอนที่วิลลี่เอาเงินไปให้นะพี่น้องเอ้ย วิลลี่เอาเงินไปมอบให้น้องนะ บิลลี่เว้าหยอก เว้าหยอกน้องหน่อยนึง ก็พอดีเห็นน้องตุ้มยิ้ม บิลลี่ก็มีแฮงยาวแล้ว โอ้ น้องยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางพ่อกับแม่ลาวนี่ ลาวก็มีภาระของลาวพี่น้องเอ้ย แต่ลาวก็อยากเมือเด้ อยากเมือแบบเบิ่งลูกทางพี้อีก เพราะว่าลูกทางพี้ก็บ่สบาย เป็นไข้แหน่ แล้วก็อีหยัง ลูกลาวผู้น้อยนะพี่น้องเอ้ย บิลลี่ก็บ่ฮู้ชื่อ ลูกลาวผู้น้อยนะบ่สบาย บัดนี้ลาวก็มา ลาวว่าลาวยืมรถเขามา ลาวว่ายืมรถเขามา แล้วก็ต้องได้กลับเมือนะ แต่ละมื้อแต่กลับเมือ เพราะว่าค่ำแล้วลาวก็เมือโลด ก็เลยว่าบ่ค่อยมีอันนั้นปานใด แต่ค่ำๆส่ำนี้ คันแม่นว่าคือเขาเจ้ายังอยู่นี่ ทำอิดบิลลี่ว่าสิเข้าไปถ่ายให้เอฟซีเบิ่งหั้นแหละ ช่วงค่ำๆ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ ย่านมันถืกกับตอนที่ว่าน้องเพิ่นอันนั้นนะ บิลลี่ก็บ่อยากเห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าสิหาวิธีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หาวิธีช่วยลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ลาวสบายใจหั้นแหละ ช่วยให้ลาวสบายใจขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งหั้นแหละ มีแต่บิลลี่ก็สิพยายามเว้า เว้าเลาะเอ้แหละ ให้น้องมีฮอยยิ้ม แล้วก็บ่อยากให้ลาวคิดหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเคสแรกเลยพี่น้องเนาะ ที่ว่าบิลลี่แบบว่าไปแล้วรู้สึกว่ามันตำแบบตำอึกเลยพี่น้องเอ้ย ตำดังอึกเลยแหละ แบบเอ็นดูลาวแฮง ซึ่งบิลลี่ถ่ายคลิปตอนที่เว้ากับลาวแล้วอุ้มลูก บิลลี่เว้าจนบ่ออกพี่น้อง เว้าแบบมันแน่นๆเลยนะ เว้าจนบ่อยากออกเลย จนแบบว่าคิดเห็นหัวอกเขาเจ้านะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบิลลี่ก็ซ่อยส่ำซ่อยได้เนาะ คือบิลลี่ก็เฮ็ดสุดฝีมือแล้ว บิลลี่นะย้านที่สุดก็คือย้านแบบย้านเอฟซีติ บางเทื่อก็ย้านแบบว่าเขาเจ้าตินั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย คือ คือบางเทื่อเฮาพาไปหั่นไปนี่ ไปโรงหมอไปหยังซี้นะ แต่ว่าน้องตุ้มนี่ คันแม่นว่าเจอกับบิลลี่แต่ช่วงแรกๆ ช่วงที่น้องท้องทำอิดเนาะ คันแม่นบิลลี่ฮู้จักนี่ก็ เอฟซีเห็นก็คือสิได้กินแนวแซ่บๆ คือนักคู่มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้กินซี้นนั่นซี้นนี่ ลาวนะหากะมาเจอกับเฮานี่บ่ได้ดนพี่น้องเอ้ย ประมาณ น่าจะประมาณเดือนปลาย ก็เกือบ 2 เดือนนี่มั้งเนาะ คันจื่อบ่ผิดเด้อ ลาวกินแต่ผักพี่น้องเอ้ย แม่ลาวคือกันนะ บัดนี้น้องตุ้มก็เกิดลูกก็เลือดก็ 22 เปอร์เซ็นต์บ่ ที่ว่าไปกวดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กินยาบำรุงเลือดแหน่ มีแต่ว่าเป็นจั่งใดก็ฝาก ไว้นำเอฟซีแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับน้องตุ้มกับอากวางพี่น้องเอ้ย สองคนนี่แหละ บิลลี่ก็มีแต่สิเข้าไปจอบหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หว่างสิออกมาแล้วก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนรินแหน่อยู่บ้านบิลลี่ก็ แต่ว่าคันฝนตกนี่สิเข้าไปยากเด้อ บิลลี่สิบอกย้ำอีกเทื่อนึงเนาะ อย่างสมมุติว่าเอฟซีว่า โอ้ย เป็นหยังคือบ่เห็นคลิป คันแม่นว่าฝนตก ถืกช่วงฝนตกนี่ เข้าไปยากบ้านลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแนวนี้ มันไปแล้วรถสิคาพี่น้องเอ้ย นอกจากว่ารถมีโฟร์วีลแล้วก็ รถมีโฟร์วีลนี่ไปได้พี่น้อง บิลลี่ก็สิเข้าไปแล้วก็ว่าสิพาน้องไปเลย พอดีทางเอฟซีก็ถามอยู่ น้องเต็งเซ็งนะพี่น้องเอ้ย เอฟซีถามอยู่ว่าลาวไปไสคือบ่ไปถ่ายคลิปเนาะ ลูกลาวก็เป็นไข้อีก ผู้นี้ก็พาลูกผู้นี้ไปโรงหมออีก บิลลี่ออกมาแต่บ้านอากวาง มาฮอดพี้ก็ประมาณ 7-8 โมง พากินข้าวแล้วล่ะ ประมาณ 10 โมง พาลูกผู้นี้ไปโรงหมอพุ้น ไปโรงหมออยู่เมืองเซโปนพุ้น ไปโรงหมออยู่เมืองเซโปน กลับประมาณ 12 โมง 1 โมง ประมาณ 1 โมงนั่นแหละ ลงมาแต่พุ้น มาฮอดพี้เพื่อมาเฮ็ดเวียก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ประมาณ 2-3 โมง แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ขึ้นไปบ้านอากวาง ก็เลยบ่ได้เอาลาวไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันเซาไข้ซ้ำลูกลาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกัน บางเทื่อคันแม่นว่าลูกลาวไคแหน่ก็สิได้ไปนำบิลลี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับช่อง YouTube ของเต็งเซ็งก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ฝากติฝากเตือนแหน่ได้พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้บิลลี่ก็สิขอลาโตไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่ง EP ต่อไปพี่น้องเนาะ เคสน้องตุ้มกับอากวางนั่นแหละ เป็นจั่งใดก็ส่งแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี